تا پانہٕ وٕچھ، بہٕ کَرَے تھپھ أمِس۔ دربدر روٗدَن، یَپٲرۍ چھِ پَکان گُرۍ ہٮ۪تھ۔ ژےٚ توٚگُے نہٕ أمِس سۭتۍ کِہیٖنۍ وَنُن؟ او پَکو، حرام کھٮ۪نَس ہا گوٚوُے ژیر۔ ژےٚ چھُے نا اَتھِ یِوان وٕنۍکٮ۪س بَجے 3:30، سرکارَس چھُ ڈۄٹھ ٹھُکُن، پَکھ۔ آز ہا یِوان یَپٲرۍ کٕہٕنۍ نہٕ، یِمَن چھِ پَتہ آز بیوٗٹھ ییٚتہِ نَس یہِ ٹریفِک پُلسہٕ وول۔ کُس تامَتھ چھُ کیٛاہ پَتہ۔ اَتہِ ژےٚ أمِس سَنہِ نہٕ۔ ژٕ روز ایٚکٹِو، یِہوٚے نرم، یِتھ پٲٹھۍ نا چھُنہٕ روزُن۔ ایٚکٹِو روز، ایٚکٹِو۔ یِتھ پٲٹھۍ کَتہِ چھُکھ روزان؟ یِتھ پٲٹھۍ ایٚکٹِو روز۔ ییٚتہِ چھُنہٕ چلان۔ گۄڈٕنٮ۪تھ ووٚن مےٚ تَمہِ دۄہ ڈی ایس پی صٲبَس، یہِ بَلاے مہٕ ترٛاوُن یہِ مےٚ سۭتۍ۔ ترٛووُن یہِ، یہِ چھُ لورِ ٹُکرَس سُنٛد، یہِ کَرٕ نہٕ بہٕ لورِ بدلہٕ ییٚتہِ استعمال کِنہٕ کیٛاہ کَرٕ بہٕ أمِس؟ او لوتا او، کوٚت چھُ گژھان سۭتی نیٖرِتھ؟ وۄنۍ شاہ رُخ خان سٕنٛز سٹایل چھے تھٲومٕژ۔ ہے وَل سٹینڈ بۄن دٔستی، وَل سٹینڈ بۄن۔ کر بایِک بنٛد گۄڈٕنٮ۪تھ۔ کوٚت درٛاوُکھ؟ یوٚتانۍ اوسُم گژھُن۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ اَکھ چیٖز، لاسن چھیا؟ ژٕے وَنان سیوٚدُے چھُکھ، نہ، مےٚ نَے چھِ لاسنٕے۔ کَڑ 5000۔ 5000۔ یا 5000 ہا لَگنَے لاسنہِ وٕنکٮ۪س، اگر بَچُن چھُے، اگر نہٕ تیٚلہِ ہا چھِ یارا ڈیرٕ ڈَگہٕ ییٚتنٕے تھاوُن۔ ژٕ کُس چھُکھ؟ ہے پَتہ وَنَے، ژےٚ چھی نا نظرَن تَل چھی نا، ژےٚ چھی نا گاشی، تَلا یہِ وَل ژٕ گۄڈٕنٮ۪تھ شاہ رُخ خانہ بۄن۔ بہٕ کُس چھُس؟ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ چیٖز، کاکَز پوٚلوٗشن بیترِ چھے بایکہِ ژےٚ؟ اَہَن سورُے ہا۔ ہو، ہے نٮ۪تھ مَم نٮ۪تھ، تُل یَتھ فوٹو دٔستی، ہے لَگاو چالان، ہے۔ صُبحن وٲتۍ ژٕ ژوٚٹ رٕژٕ۔ ڈی ایس پی چھُوا سَر؟ ہاں۔ ہے سَر، ہاں، معٲفی گٔے، مےٚ مہٕ کھیٛانٲیِو نوکری ووکری نہٕ کِہیٖنۍ۔ ژٕ واس، بہٕ سوزَے ژےٚ اَکھ 50,000 بیٚیہِ کٲشُر کۄکُر توٗرۍ۔ ہے نیٖرِو حظ سَر۔ ژےٚ آیو نا اَتھِ، یہِ چھُ ڈی ایس پی، ہاں؟ کیٛاہ اوسُے نہٕ پَتہ؟ ہے، تٔمِس ہا ووٚن مےٚ تَمی دۄہ، دوٚپمَس، یہِ مہٕ سوزنٕے ژٕ۔ آز گٔے نوکری روٚس، کَتھ چھِ یِم وٕچھان؟ مےٚ چھِ پریشٲنی صحیح۔ پَگاہ چھُ موٗرۍ وَسُن۔ مگر یَپٲرۍ چھُ چَنٛدٕ تہِ گرم کَرُن، کَرو کیٛاہ؟ آز یُس تہِ گُرۍ وول، بایکہِ وول، پایدٔلۍ وول، تٔمِس تہِ چالان۔ اَکھ گوٚو تَتھ۔ مےٚ سۭتۍ گٔے کھیل۔ ہو، ہو، ہو۔ ہو۔ مَسا یہِ بٕتھِ، یہِ ہسا چھُنہٕ یِوان۔ ہے، روزس حظ۔ خٲرٕے چھا؟ آسس پٮ۪ٹھ۔ ہے، وَس، وَس۔ گۄڈٕ بۄن وَسکھا کِنہٕ کِہیٖنۍ؟ بۄنٕے خبرٕے نہٕ۔ ہیملِٹ کَتہِ چھےٚ؟ ہاں؟ ہیملِٹ؟ ہیملِٹ؟ ہاں۔ ہے، ہیلمٹ، ہے، ہیلمٹ۔ بوزان چھُکھ نا ژٕ؟ لوت کر سا یار۔ ہیلمٹ نہ، ییٚمِس چھا یہِ، کَتہِ چھی ژےٚ سیٖٹ بیلٹ بیترِ؟ سُہ کَتہِ چھی؟ سیٖٹ بیلٹ؟ آ۔ گُرٮ۪ن کر پَتہٕ۔ یا تَلا، یا چھِ نوٚو ؤرجن آز، ہے ژےٚ نا چھی؟ مےٚ ؤنِو حظ سَر تُہۍ، چلو ٹھیٖک۔ مےٚ ؤنِو حظ سَر تُہۍ، اگر نوٚو ؤرجن چھِ درٛامُت، آ۔ مگر مےٚ چھِنہٕ أمِس یِوان گُرِس اَتھِ سیٖٹ بیلٹ کَتہِ چھِ، اگر تۄہہِ اَتھِ چھُ یِوان، مےٚ پِلنٲیِو بہٕ تھاوٕ۔ ہے، نمبر پلیٹ توتہِ، نمبر پلیٹ أمِس۔ مےٚ حظ چھِنہٕ تَران گۄڈٕ سَمجھی تُہۍ کَتھ ژٔٹِو مےٚ اَتہِ چالان۔ چالان چھِ ژےٚ تہِ تہٕ أمِس تہِ۔ یہِ ہٮ۪کَن بہٕ سیٖز کٔرِتھ، ژٕ ہٮ۪کَتھ بہٕ کوٹ سوٗزِتھ، بوٗزتھا؟ ہے، یہِ نہ سا، یہِ بوزی بہٕ۔ کیٛاہ پَتہٕ؟ ہے، یہِ ہسا چھُنہٕ یِوان نٮ۪بر، یہِ ہے، ہسا ژٕ کیٛاہ وٕچھان؟ ہے، کَر چالان۔ ہے، تُل فون، ہے۔ مہ گژھ تَل تَل، ہے۔ سایڈَس روز، یہِ ہیٚکہِ لَتھ تہِ تُلِتھ۔ او، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، او، بہٕ وَنہٕ وَسا، او، انٛگریزا، او، بہٕ نا چھُس نہٕ مانان کٲنٛسہِ کھۄڑ گوٚنٛڈ یہِ۔ ہے، کیٛاہ سا دٔلیٖل؟ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ چیٖز، پوٚلوٗشن چھا أمِس؟ ہے، گُرٮ۪ن کَتہِ حظ چھُ پوٚلوٗشن گژھان؟ ہے، تَلا یہِ، ہو، تَلا أمِس وٕچھ گۄڈٕنٮ۪تھ پوٚلوٗشن چھا؟ ہے، أمِس ہا گیسِنٛگ گژھان، کیٛاہ؟ تٔتھۍ وَنان پوٚلوٗشن۔ کَتہِ چھِ گیسِنٛگ گژھان؟ ہے، تَلا پَکھ، وٕچھ ہے یَتھ۔ تَلا، تَلا، او۔ ہے، تَلا۔ تا پانہٕ وٕچھ، ہے، بہٕ کَرَے تھپھ أمِس۔ ہے، تَلا پانہٕ وٕچھ۔ ترٛٲیِو حظ مےٚ دھیان۔ ہے، تَلا، ہے، کوٚتٕے، ہے؟ او، پَکنا گُر، او، بہٕ ژھٕنۍ چنٛڈ، او۔ او، وَس بۄن، او۔ او، بہٕ ژَٹَے چالان۔ ہے، روزٕ او، سایڈَس، تُل ہے فوٹو، ہے، تُل فوٹو، تُل فوٹو۔ ہے، روزٕ حظ یوکُن۔ تُل فوٹو أمِس، تُل ہے، فوٹو تُل أمِس۔ فوٹو۔ شامَس ہا واتہِ یہِ چالان وارٕ گَرٕ۔ دربدر روٗدَن، یَپٲرۍ چھِ پَکان گُرۍ ہٮ۪تھ۔ کھَسہِ مےٚ شرارت۔ ہو، ژےٚ توٚگُے نہٕ أمِس سۭتۍ کِہیٖنۍ وَنُن؟ کیٛاہ وَنُن؟ أمِس اوس ییٚتٮ۪تھ تھپھ کَرٕنۍ، ژھٕنُن بۄن، مَرِ ہا تہٕ مَرِ ہا۔ پَکھ، ہیوٚر کُن کھَسو وۄنۍ۔ آز آو نہٕ نقدو نقد کِہیٖنۍ۔ ما آز پھَسے۔ او لوتا، او لوتا، لوتا۔ رُک ژٕ، پَتہ وَنَے ژےٚ بہٕ۔ رُکاو، کَر سٹینڈَس پٮ۪ٹھ بایِک کھڑا۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ چیٖز۔ کاکَز کَتہِ چھِ اَمہِ بایکہِ؟ ہے سَر، کاکَز حظ چھِ کَمپٕلیٖٹ۔ کَمپٕلیٖٹ چھا؟ یہِ حظ چھِ اوترَے کٔڑمٕژ بایِک۔ گوٚو ٹھیٖک۔ وۄنۍ وَن تہٕ ژٕ مےٚ بیٛاکھ اَکھ چیٖز۔ یہِ چھا چَلان؟ اَہَن حظ۔ ژٕ اوسُکھ نا پَکان نیوٗٹرَلَس منٛز؟ چَلان چھا؟ اَہَن۔ تیٖل ویٖل چھُ سا؟ اَہَن حظ، اَتھ حظ چھِ۔ گوٚو ٹھیٖک۔ ہے، تۄہہِ کیٛازِ چھُو تَتھ تیٖل چھِ اَتھ منٛز؟ فیسَلٹی کَتہِ چھے ژےٚ؟ ہے، یے کَران۔ ہے، وَل چنٛڈ یہِ۔ ہے، کیٛاہ سا، ہے، کَم۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اَکھ چیٖز، ژےٚ کَتہِ چھی ہیلمٹ، کَتہِ چھی ژےٚ؟ سر، ہیلمٹ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ ہیلمٹ تہِ چھِنہٕ کِہیٖنۍ۔ ہے، بہٕ ہسا نیرو۔ سُفٲرِش وُفٲرِش ہے کٲنٛسہِ ہِنٛز تیٚلہِ ترٛاوَتھ بہٕ۔ ہسا چھُ ڈی ایس پی سُنٛد نیٚچوٗ۔ گوٚو تُہُنٛدُے نیٚچوٗ۔ تۄہہِ حظ اوسوٕ اوترٕ تٔمِس سۭتۍ۔ یہِ چھا سۄے بایِک کیٛاہ؟ اہن حظ۔ ییٚمِس ہے آو چالان ژےٚ چھے۔ وۄنۍ وَنَے اَکھ کَتھ، نا مُشکِل گژھی۔ وَن حظ۔ ژےٚ کۭتِس کٔڑٕتھ بایِک؟ یہِ حظ چھِ تقریٖباً 2 لَچھ رۄپیہِ۔ ژٕ چھُکھ مےٚ وَنان بہٕ کَرناوَے کیٛاہ تھامَتھ سُفٲرِش۔ کٔمِس سۭتۍ، مٲلِس سۭتۍ؟ اہن حظ۔ وۄنۍ ووٚن مےٚ سُہ وَنہِ مےٚ وٕنکٮ۪س یَلہٕ ترٛووُتھ، مےٚ ترٛووُتھ ژٕ یَلہٕ۔ ژےٚ زَن گوٚوُے وَتہِ بٕتھِ کَنہِ ایٚکسِڈٮ۪نٛٹ، ہیلمٹ لٲگِتھ نَے کِہیٖنۍ۔ ہا؟ ژٕ کیٛاہ کَرَکھ؟ چٲنِس مٲلِس چھِ یہِ آش، مےٚ چھُ نیٚچوٗ، یہِ واتنایم سَہَر بُزَرگَن نِش۔ ژٕ تھاوَکھ کِنہٕ کِہیٖنۍ؟ وۄنۍ کَتھ کَرتا ژٕ تہِ، ہا؟ اگر بہٕ غلط آے تیٚلہِ ژھٕن مے چانٛڈ وٕنکٮ۪س۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ یہِ چھُ ڈی ایس پی صٲب سُنٛد نیٚچوٗ۔ وۄنۍ زَن لوٚگُے ژےٚ خۄدا رٔچھِنۍ، ژٕ کَتھ لایق؟ سر، ژےٚ کَتھ لگی یہِ بایِک؟ سر، دوٚپمَے حظ، آز گٔے غلطی، آیندٕ گژھِ نہٕ یِژھ غلطی کینٛہہ۔ گوٚو وٕنکٮ۪س چھُسے بہٕ معٲفی دِوان۔ وٕنکٮ۪ن ترٛٲیِو حظ تُہۍ مےٚ یَلہٕ۔ نیر ییٚتنَس دٔستی دٔستی۔ اگر ہُتٮ۪تھ چھِ مےٚ بیٛاکھ ہا، بیٛاکھ فورٕس، اَدٕ تِمو روٚٹُکھ نا۔ ہاں، دٔپزِ پَتہٕ ترٛووُس وۄنۍ یَلہٕ۔ ہاں؟ نیر۔ سر، ٹھیٖک حظ چھُ۔ نیر، نیر۔ چھُکھ ژٕ بوزان؟ اُہُنٛد بوٗز تہٕ ژےٚ؟ کیٛاہ اوس یہِ وَنان؟ مےٚ چھُ مول ڈی ایس پی۔ اگر بہٕ أمِس وٕنکٮ۪س چالان ژَٹہٕ ہا نا، مےٚ اوس نہٕ تیٚلہِ پَگاہ نوکری، مان ژٕ، بہٕ گژھٕ ہے نہٕ، مےٚ کَرَن بے دخل تَتہِ۔ کِہیٖنۍ نا کَتہِ۔ مگر وٕنکٮ۪س اگر وٕچھو نا بایکہِ وٲلِس کیٛازِ چھِ گژھان ایٚکسِڈٮ۪نٛٹ زیادٕ، پَتہٕ کیٛازِ چھِ مَران زیادٕ یِم، یِمَن کیٛازِ چھِنہٕ وٕنکٮ۪س لاش تہِ واتان گَرٕ؟ وجہ چھِ یِم، یِمَن چھِ آسان سُفٲرِش، یِم چھِ کَران ہیلو، ہے مےٚ ہسا گوٚو چالان، ہے یہِ چھِ نیران زٲنۍ کار۔ مسلہٕ چھُ یِہوٚے، یِمَن وٕنکٮ۪س اگر أمِس چالان ژَٹہو نا، أسۍ تہِ ٲسۍ اوٚتنٕے۔ اَسہِ تہِ، سٲنۍ نوکری گٔیے ختم۔ ختم۔ وۄنۍ ترٛوو یہِ وٕنکٮ۪س یَلہٕ۔ وۄنۍ اگرے پگاہ أمِس زَن گٔیو ہُتنَس ایٚکسِڈٮ۪نٛٹ، مَریو موٚکُر۔ پَتہٕ کَتھ لَگے أہٕنٛز سُفٲرِش؟ مول چھُ ڈی ایس پی، تٔمِس تہِ اوس یِہوٚے سہر، وَلہٕ نیرو، اَسہِ تہِ گژھِ وۄنۍ ژیر، أسۍ کھَسو ہیوٚر۔